Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 12 tarík, 10 mac 2019, añí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya MCN-ottí beci zoruri yián, yiánoré onorá funaiyum. Bormár mazé azadi fai baade foóila bar 160 zon maincóre Arkanottí Arkanor mazé mokoddima goijjé dé fulice. 9 Okthobor dui dóilla, uggúa Ruáingar dóilla ar uggúa Rengunor mazé, Niuéngor dóilla. Uggúa Ruáingar dóilla, zibá 9 Okthobor 2016 asé. Tóile 9 Okthobor 1983 uggúa asé, 9 Okthobor. E din yián hotáre dase buzá zaibou, ekkán óilde ziyán niki foóila cúrur mazé Bormár mazé azadi foónor baade, azadi foónor baade foóila mottá loiyóre, mani ki hóraf manúic loi bazá asé buli hoiyóre, hóraf manúic loi bazá asé buli hoiyóre, 164 zon maincóre tará asúi goijjé, mani ki dóribollá waring diyé, nela diyé, habos nela diyé, 164 zon. Kintu kessú dase decór bútore asé, kessú decór baáre asé, kessú netou asé, kessú ketou asé. Tóile e bagi hoódde zibá, híbare zeén hóraf manúic buli hoiyóre, hóraf manúic buli hoiyóre Bormár sorkare de, hókumote de, militariye dunúwaye ibá hóraf parti buli hoiyóre ezazot, mani ki habos nela diyé ibá hóraf parti engoi. Ar tarár maincóre dase, tarár manúic ziín dhoóñr dhoóñr asé, iínolla de asé mokoddima kúille sorkare, fulic bagi óiyore, fulic badi óiyore de asé mokoddima goijjé. Tóile fulic bagi, badi óiyore mokoddima zettót baindé, ítara beggún uwarembri óigiyoi. Uwarembri ódde étalla búliyore 164 zon ítarar lóiyore taalukat asé búli hoiyore, azad foónor fore eto bosóror mazé e bosór de asé cisiba zari goijjé. Héçe 93 zonoré né sair zonoré, 90 zonoré de asé dóijje. 90 zonottí tin zonoré de asé ziyól diyé. Aró 30 zonoré de asé, 36 zonoré sáiggorér. No? Tin zonoré ziyól diyé, 36 zonoré sáiggorér, 45 zonoré mokoddima already bañdí félaiyé, 164 zonor mazé. Tóile manúic iín decór bútore ya decór baáre zeçé asé, zarár loi taalukat gorí fare, tarár loiyóre taalukat gorí manúic iín loi aibóu. Aniyóre tará mokoddima goríbou ar sáza dibou. Héçe bútore gelde dui tin mac age zibá uggúa Tuámara nai hono bái uggúa zibá ar uggúa Tualur are, uggúa Tuámara nai, uggúa Tualur are, íba zibá neeli no fare, uggúa neeli fare. Nam, e neeli fare de íbare dóriyore Singapurottú fargarái diyé de só zon, decóttu dui zon uddá hó zon, ancto zonoré taráre dóijje. Toi kissú midiyaye hoódde zetará niki hotá yián tuille misá, ar kissú midiyaye hoódde háñsa, éilla éilla hotá iín aijjó foijjonto solér, tará manúic iín énsin ziyólor mazé de asé, énsin ziyólor mazé, bot ziyólor mazé asé. Tóile ham yiánor babote UN-or zibá niki Inhíli asé, Misis, Mis Yinghíli hoódde, hoódde añára decór mazé de asé, Bormár mazé écob harbar ziínor, iínolla búliyore bicí perecanit así. Tóile perecanir fóñti de asé, añára ibá bon goríbolla búliyore frecár dir, bon gorí félaitou hór, ibá decóittaré hoirani goríbar zu, decóittaré hóran goríbar zu. Tóile yárbaade Singapuror sorkaror uore de asé añára cisi anoré tuliyóre kissú hotábattára hoiyóre manúic Bormát fargarái nodibálla búliyóre, Bormár mazé hálot sóiyi nái. Amkú tañkú hoiyóre zudi fargarát dóile fargarái to nodibálla búliyóre añára de asé éçiyó kissú hoiyúm. Héndila kissú hotá tulí ainné hone mesiyin kéliye. Tóile hítararé moddima bandédde híin ki só. Híba óiye dé 50, moddimar lombor óiye dé 50 yiáñ. 50 yiáñ loiyóre zodi 50 yiáñ, 52 salung. E dunúa moddimar foumma lombor moddima dári e dunúa loiyóre zodi moddima bandé 7 bosór ziyól boóut thiañ, thiañyó zoribana forit fare. Ítararé bandédde zaráre néki sáit goríbou, dóribou, ítararé moddima dedde 50 yiáñ, 52 salung. E dunúa loi bandíle las 7 bosór ziyól, thiañyó de asé dhainca goríbou. Hotákkan yián nelaiyé. Ó báiyain, só, añárar maincóre keéngoríye keéngoríyore zalaiyóre itará de asé thiañre, añáráttu thiañyó loizargói, manúico loizargói, tará zagaiyó loizargói, decó loizargói. Íin hoón? Bugi. E bagiye añáráttu ki loizargói? Manúico loizargói, thiañyó loizargói, decó loizargói, beggún loizargói. Hone e bagi mokókkole. Ar decór bútore ziín mokókkol asé, añárar fute zí sorkari sóorit accílle iín beggúnore neelai diyé hísafe tarár mone hoódde héndila goríyore tará óusuk gorí farer. Tóile a bagór bol 12 bosór. Bagóre boóut mazé fílingot, fothót héndila dáha giyé dé. Bagóre sáfi bútore dáha no, mane ki, muámuikká fora no zawa. Tui ya zettór mazé Bormar sorkare asé asé tará tará ke moddima diyóre, duizon moddima sára din becáf gorédde hotá, lisót nuuçédde, fothó nobar mariyóre zargói, céc gorí di zargói. Endila eggúa armi, fulic neelai diyé, militeri neelai diyé, zibáye néki kessú nosiní. Bos mari félaiyóre zagói de yían siné de bana. Íbaye kessú nosiné. Tóile íbaye ham gorér Arkanor mazé, Mogor éçe, Mog fara ókkolor mazé kiyá zan loiyóre kélaibolla aiccé dé. Óile taré mari dibo, noóile tattú mari dibo. Tóile filhal ehón e halotor mazé añáráre ziíne nuksan gorér, Allaye taráre nuksan goríbolla buliyóre ódode Mocálla daáñc difeçá. 1983 mazé 9 Okthubor. 1983 mazé 9 Okthubor, 9 Okthubor zibá asé, íbar mazé Rengunor ódode Azani Akéna Cámpa gorédde éçe. Rengunor mazé Azani Akéna Cámpa gorédde éçe. Toi Niweng loór de asé, kessú, Niweng udda mara zaito, héndila mikká goríyore kessú hotábattára de asé hoói aiyér. Ar Kúriyar razaiyó, héçe óiye dé Thongkúriyar Tamathá aiccé dé. Tóile Thongkúriyar Tamathá zettór mazé Azanir dinor din Bormát aiccé, ítar fotí boóut manúic aiccé. Mró Kúriyattu manúic difeçáiyore, mane ki, bom fúçaiyore, Thongkúriyar razare mari félon. Toi uitará peli loi aáiyore aite aite itará bom fúçai di félaiyé, uitará noó more, ítarar kessú sefaí, Thongkúriya ólar kessú de asé, embesidar wagaira wagaira moijjé dé híanolla, kessú moijjé, lekin kessú moijjé, ítarar Thongkúriya ólar, mogor Tamathá noó more, raza noó more. Tóile korib Mró Kúriyar ziyán asé, híanor razaye, giyánor de asé militeri ókkol aiccé dé dhaári maribólla. Einla manúic noó, militeri dhoóñr dhoóñr fóuji ókkol aiccé dé maribólla. Toi híanor guccá loiyóre Thongkúriyaye boóut din foijjonto Bormár loiyóre taalukat nogoré. Hé óite taalukat nogorá mazé taalukat goijjé dé abbar hoóñtte 1983 óite dóriyóre ekkubare 2017 fán, 2007 fán taaluk nogoré Thongkúriyaye. Tóile 2008 mazé taalukat goijjé, abar Bormár loiyóre át barabari óiye, solasol óiye, no? Éçe mazé arekkán ciz ki en hoilé, ziyán néki Thongkúriya, Mrokuriar maincé maitto aiccé dé éçe, ítara zettór mazé tamadháre mari no fare, ehón kissú manúic taráttu baiccé, kissú manúic taráttu baiccé dé, bouji uggúa baiccé, aró hozon manúic baiccé, héçe bútore zar zar boún tar tar gaat mariyóre mori giyói dé hodún asé, ar zon manúic zar zar boún tar tar gaat mariyóre no more dé, toi héçe nizor boún nizor gaat mariyóre áta kangiyói, théng kangiyói, suk uggúa giyói, toi íte basi giyói. Militari boro uggúa, dui tin fuilla. Tóile ítare éin sin ziyólor mazé diyóre lagatar 1983 óite, zindigi bosórolla ziyól diyé dé uwá, 1983 óite ziyól háçite háçite 2008 aiyóre mori giyói. Decót zaa no fare táttu. 2008 mazé mori giyói. Abbála yián hoitó saidde, híanor hoónor motolob 9 Okthubor duwá. 9 Okthubor mazé Bormár mazé uda hámela óde yián asé dé. Toi hé mara híbar mazé Bormár fouji guragara kissú moijjé, lekin ítarar mara loi, ítarar mora loiyóre théno óde étallai Niu Engar dó, Niu Engar fouji uddá zaito goi bolke Thongkuriyar dá asé ki nam hoó, raza tamadhá zibá asé íbaye zaito goi. Mogor ítarar mara, ítarar mora fúañno, mara yáttu aró basaiya dhoóñr, basi giyé. Tóile behétor 9 Okthubor, ibá no, 2016 ibá no, 9 Okthubor 1983 uggúa ítarar boitta asé. 9 Okthubor maille duwá aibó. Tóile behétor, aziyar hotá eddúr, onora mumikká gom gom hotá zeddúr asé, yián fúnibálla buliyóre share goró, tuáñra zar zar ére like goró. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.